Ya irorogö dödömi awö gera'erami fa'ohahau dödö andrö khö Lowalangi, sabölö moroi ba gera'era niha fefu ba khö Keriso Yesu. Mangandrö ita. Nisuno ndra'ugö Lowalangima ba zorugo, wa ötehegö so ndra'aga tanö fönau irugi ba zi mane inötö. Ba ba ginötö andre ökaoniga ba wamondrondrongo taroma limö, da ma'andrö khöu, ya'ugö zi hede ba gotaluama hadia lau genonimö, irege hadia ia nösi dödöu ba daroma limö andre, aboto ba dödöma, ba si tobali urakhama ba we'asoma tanö fönau iada'e. Hede khöma So'aya, ya'e ndra'aga da mafondrondrongo. Ba döi Yesu no mangandröga. Yaduhu. Ira talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya, taroma li Lowalangi börö huhuo khöda ba zi ma'ökhö andre, tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido 146, ngawua 1 irugi zi 10. Sinunö Dawido faza 146 ngawua 1 irugi zi 10, imane taroma li Lowalangi. Haleluya! Suno Yehowa ya'ugö tödögu. Da usuno Yehowa götö wa'anau nosogu, ba manunödo khö Lowalangi götö wa'ara ndra'o ba gulidanö. Böi midönadöna ba zalaŵa ono niha si lö fangorifi. Na aetu nosonia ba ifuli tobali tanö, na luo da'ö ba awai nikhoi dödönia. Ya'ahowu ba zi no möi sangorifi Lowalangi Yakobo andrö, sanötöna khö Lowalanginia Yehowa. Samazökhi banua awö danö, ba asi, awö nösinia andrö fefu, si lö faröi ia irugi zi lö aetu. Solohe ba lala huhuo nifalangögö andrö, same'e gö ba zolofo, i'efa'ö nikuru andrö Yehowa. Yehowa zamokai hörö zau'a andrö, Yehowa zamaöga si no aöndrö. I'omasi'ö zatulö tödö Yehowa. Irorogö zi fatewu andrö Yehowa, itolo zi lö ama si lö ina awö lakha mbanua andrö, ba sebua horö andrö, ba i'ohe ba lala elungua. Razo Yehowa irugi zi lö aetu, Lowalangiu andrö ya'ugö Siona, götögötö wa'ara. Haleluya. Ya'ami banua Zo'aya ni'omasi'ö ba khö Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Tuho daroma li khöda ba zi ma'ökhö andre, ya'ia da'ö irorogö Yehowa gölia ulidanö awö nösinia. Allah mengasihi bumi dan segala isinya. Ba daroma li Lowalangi tefaduhu'ö khöda, wa ha sikoli ita andre ba gulidanö. Ufaigi tödögu da'ö danedane wa so zinunö, ha sikoli ndra'o ba gulidanö, si fatewu ba mboto tanö. Na irugi inötö ba mofanö, uröi lakhömi gulidanö. Ba lala wa'aurida ba wekoli ba gulidanö andre, mongawalö zi falukha ya'ita. So zi tobali fa'omuso dödö, ba so manö göi zi möi fangabu dödö. Ba ufaigi tödögu, da'ö zi no falukha ya'ita ba ginötö si no numalö, ba da'ö göi tola manö alua ba lala wa'aurida miföna. Da'ö zalua fatua so ita ba gulidanö andre. Hadia nifaluada ba wamaondragö lala wa'aurida miföna? Hadia golembata wa'aurida si no ifabu'u khöda Lowalangi? Ba daroma li Lowalangi ma'ökhö andre, i'a'aro'ö dödöda, wa irorogö Yehowa gölia ulidanö awö nösinia. Allah mengasihi bumi dan segala isinya. Fondrorogö Yehowa ölia ulidanö awö nösinia, tenudönödunö ba ngawua si 5 irugi zi 9 ba mbörö huhuo andre. Tuhonia, imane, si lö faröi Yehowa andrö ba wondrorogö omböilania irugi zi lö aetu. Fa'aro dödö genoni Zo'aya ba wondrorogö Yehowa, da'ö zango'ou tödönia ba wanuno Yehowa. Isuno Yehowa fatua so ia ba gulidanö. Ya'ita banua Zo'aya. Fondrorogö Yehowa andrö ba no tatema. Fe'amöi Yesu ba gulidanö, ba fangöhölinia ya'ita moroi ba huku horö, no si tobali tandra wondrorogönia, fa böi aekhu ita ba wa'atekiko. Famatengenia niha solohe Turia Somuso Dödö ba danö niha andre, no göi si tobali tandra wondrorogönia khöda ya'ita ono niha. Fa'aurida irugi iada'e, ba ma na ife'asoda fönania ma'ökhö andre, no zui si tobali tandra wa si lö faröi ia ba wondrorogö ya'ita ba ginötö si no tatalu'i. No irorogö ita ba dungö korona ba rözi lalö. No irorogö ita ba ngawalö bencana salua. No irorogö ita me falukha ita wa gabula dödö, wamakao ba fanandraigö. No irorogö ita me tohare wökhö ba botoda. No irorogö ita ba lala döröŵada, ba lala halöŵöda. Fondrorogö Yehowa no göi tarasoi da'ö, yomo ba wongambatöda, ba ndraonoda, ba tanö bö'önia. Börö me no tarasoi ba tatema'ö wondrorogö Yehowa, ena'ö göi tahalö gangetula tamane, "Fatua so nosogu ba botogu, ba da usuno Yehowa." Amin. Fatua so noso ba botoda, lö faröi Yehowa ba wondrorogö ya'ita. Ba ma na'i irugi zi lö aetu, na no taröi gulidanö andre, lö faröi ia ba wondrorogö ya'ita. Andrö da tahalö gangetula ba wanuno Yehowa. Fatua so noso ba botoda, fatua ibe'e khöda ginötö So'aya. Da möi ita enoninia, tahalö halöŵönia. Na ya'ita zangai angetula ba wanuno Yehowa, börö wa'aboto ba dödöda Ia, börö wa'aboto ba dödöda wondrorogönia, andrö dania so khöda wa'alö faröi. Da'ö zi föföna nifaluada me lö faröi Lowalangi ba wondrorogö ya'ita, ya'ia da'ö sagötö fa'aurida, fatua so nosoda, da tasuno Yehowa. Si duania ya'ia da'ö, ha khönia manötöna ita. Ba daroma li andre tefaduhu'ö khöda, wa we'ewe'e dödö ba gulidanö andre, si lö fangorifi, tidak dapat menyelamatkan. Na manötöna ita ba niha, ba lö göi so ahonoa niha andrö, so ginötö dania ba mate. Ya'ita banua Zo'aya, fefu hadia ia zi so ba gulidanö andre, böi tobali we'ewe'e dödöda, ba böi ba da'ö manötöna dödöda. Ösi nomoda, awö niha si fahuwu khöda, si tobali we'ewe'e dödöda ba ginötönia fabali khöda. Mendrua manö lö tola möi sangorifi ya'ita, ba ma na'i imane taroma li Lowalangi, "Ni'elifi dozi sanötöna ba niha." Fefu zi so khöda lö tola möi sangorifi ya'ita, ma na'i tola manö i'ohe ita ba wa'atekiko, na lö mangenanö ita. Ha Yehowa, ha da'ö zi lö faröi ba wanolo ba ba wangorifi ya'ita. Börö da'ö, ena'ö ha khönia manötöna ita. Ya'ita banua Zo'aya, da ta'erönusi tödöda hewisa wondrorogö Lowalangi fa'aurida. Hewisa wondrorogönia ya'ita ba halöŵöda, ba wongambatöda, ba si manö göi ba ngawalö zalua khöda. Duhu wa no irorogö ita Lowalangi, ba lö faröi Ia ba wondrorogö ya'ita. Börö da'ö, fatua so nosoda, da tasuno Ia, ba ena'ö ha khö-Nia manötöna ita. Yaduhu. Nitanö ba dödö tehalö moroi ba zura Sinunö Dawido 146 ayati 6. Imane taroma linia, "Samazökhi banua awö danö ba asi awö nösinia andrö fefu, si lö faröi ia irugi zi lö aetu." Mangandrö ita. Saohagölö daroma li-Mö si no tehegö marongo iada'e, Ama. Ba da ma'andrö khöu, ya mofa'auri ba dödöma daroma li-Mö andre, irege tobali fandru föna gahema ba haga ba lalama. Ba döi-Mö Yesu Keriso no mangandrö ndra'aga. Yaduhu.